မူတ်းတူဝ်ၵေႃႈ ၼႆၵေႃႈ ႁွင်ႉၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈဢွၵ်ႇ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၵႂႃႇလီလႄႈ ၼမ်ၽိတ်းၽိတ်း။ ၼႆၵေႃႈ လႃႈလီႈၸႂ်ႉဝူၼ်ႉၼႃႇ ၸႂ်ႉဝူၼ်ႉၵႂႃႇသွမ်ႈၼႃႈဝႃႈ ပဵၼ် 5 ဝၼ်း ၵူၼ်းလမ်ၽိတ်းမူတ်း။ ၼႆႉၵေႃႈ ယင်းၵေႃႈမူတ်း ၽိတ်းၽိတ်းၵေႃႈၶႃႈ သၵ်းၵႂႃႇ သၵ်းသၵ်းသၵ်းၵေႃႈၶႃႈ ၽိတ်းၽိတ်းၵေႃႈမူတ်းၵႂႃႇလႄႈ ယင်းလမ်ၽိတ်းၽိတ်းၵေႃႈမူတ်းၼႃႇ ဢဝ်ဝၼ်းၼႃႈၵေႃႈ ၵူၼ်းလမ်ၽိတ်းၵေႃႈ လမ်ၽိတ်းၽိတ်းၵေႃႈ ၵူၼ်းလမ်မူတ်း။ လုၵ်ႉတီႈလႂ် ၵႂႃႇတီႈလႂ်မႃးၼႃႇ။ ၼၼ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈၵႂႃႇႁႃၶၢႆၶွင်ၶဝ်ႈမႃး ဢိူဝ်ႈ ၶွင်သမ်ၶၼ်း။ ႁႃႉ။ ၸႂ်ႈ ၶွင်တၢၼ်းၼႃႇ ႁႂ်ႈၼႃႈၶၢဝ် ပိူၼ်ႈၵဵပ်းမႃး ၵႆႉပဵၼ်ႁိူဝ်း ၸႂ်ႈၼႃႇ တၢင်းပဵၼ်ႁိူဝ်း ပိူၼ်ႈလမ်ထီႇဝီႇၼႆႉ။ ဢိူဝ်ႈ မီးႁဝ်းၸႂ်ႉၵႂႃႇသွမ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ပဵၼ် 5 ဝၼ်း။ ၸႂ်ႈၶေႃးၵႃႈတူၺ်းလႄႈ ၶၢႆလီၼႃႇလူင် ပိူၼ်ႈၵဵပ်းၼမ်ႁႅင်းၼႃႇ တီႈသွင်ထူင်ၵႅဝ်ႈဢႃႈ ၸႂ်ႈၼႃႇ ႁၼ်ဢဝ်ဝႆႉၸႂ်ႉဝႃႈၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ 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 ၸႂ်ႈတူၺ်းၼႄႇ။ ပဵၼ်ႁိူင်းလမ်ႁိူင်းၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႉသွင်ၵေႃႉ ၶႃႈမႆႈၸႂ်ၶႃႈ ၶႃႈပဵၼ်ႁိူင်းၼႆႉၼႃႇ တီႈၶႃႈပဵၼ်ၼႆႉၼႃႇ ၶႃႈပဵၼ် ပိူၼ်ႈၵဵပ်းလမ်ႁိူင်းၼႃႇ လူဝ်ႇၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႃႇ ၸဝ်ႈဢႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၼႃႇ ၸဝ်ႈဢႃႈ တႃႈလေႃးၵၼ် တႃႈလေႃးၵၼ် ၼႆႉတႃႈၵၼ်ၶႃႈ ၼႆႉၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉတႃႈၵၼ်ၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉတႃႈၵၼ်ၶႃႈ ၸဝ်ႈဢႃႈ ဢၼ်ၼႆႉတႃႈၵၼ်ၶႃႈ ၼႆႉတႃႈၵၼ်ၼႆႉ ၶႃႈမႆႈၸႂ်သိုပ်ႇၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵဵပ်းလမ်ႁိူင်းၼႃႇ ၶႃႈတေႃႈၶႂ်ႈလီႁိူင်းၼႃႇ ၸႂ်ႈၼႃႇ။ မီးထုင်ႉၵၢင်ႁိူဝ်ႈ ၼႆႉ မီးထုင်ႉသီႇဢၼ်ၼႆႉ ဢဝ်ၼေႃႈ ဢဝ်ၶွင်ၶႃႈတီႈၼႆႈတီႈ ဢေႃႈ ၼေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ ၶႃႈမႆႈၸႂ် ၶႃႈမႆႈၸႂ် ပိူၼ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈၶဝ်ႈၶႃႈ ပိူၼ်ႈမႃးဢဝ်ငိုၼ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈၼႆႉ ၼႆႉလႃႈ ပၼ်ႇၽႃႇယဝ်ႉ ဢိူဝ်ႈ ပၼ် 8000 ယဝ်ႉၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ ပၼ် 8000 ယဝ်ႉလႄႈ ၼႆႉၸိူင်ႉၼႆ တေၵႂႃႇဝႃႈၵၼ် ဢဝ်ၶႃႈ။ ၸႂ်ႈၶႃႈတႄႉၼႃႇ။ ၶႃႈတႄႉ။ ယဝ်ႉ 8000။ ဢမ်ႇၸီႉၼႃႇ။ ႁႅင်ႈလႄႈ ဢမ်ႇၸီႉ 2000 ၵူၺ်း တၢင်ႇပွၵ်ႈမႃး ၶႃႈမႃးပၼ်ထႅင်ႈထူင် ထႅင်ႈ 2000။ ဢေႃႈ။ ၶႃႈမိူဝ်း ၸႂ်ႉတူၺ်းၼႆႉ ဢမ်ႇယုမ်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵေႃႈ လႆႈလီဢဝ်ၵႂႃႇ မိူဝ်းပႃးၶူးပိူၼ်ႈၼႃႇ။ ၼႆႉ ဢဝ်မိူဝ်းပႃးလႄႈ ထူင်ပႃးသူ ထူင်ၶၢႆသူၼၼ်ႉ။ ၸႂ်ႈ ၸႂ်ႈ ဢိူဝ်ႈ တဵမ်လႄႈ မိူဝ်းၶိုၼ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈလႆႈတီႈတႄႉယဝ်ႉ ပေႃးလႆႈတၢၼ်ႇၼႆႉယဝ်ႉလႄႈ မီးယိင်းႁဝ်း ပိူၼ်ႈတႅမ်ႈဝႆႉၼႄႇ မႃး ႁိုဝ်း။ ဢႃႈ ပီႈဢွၼ်ႇႁႃး ဢူၺ်း ႁဵတ်းသင်ၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ ၵေႃႈ ယူႇႁိူၼ်းၶၢတ်ႇ။ ဢမ်ႇၵႂႃႇလႆႈလႃႈ မႃးဢဝ်ထႅင်ႈဢႃႈ ၸွင်ႇၶႅမ်ႉႁိုဝ်။ ၶႅမ်ႉ ဢိူဝ်ႈ ၶႅမ်ႉတႄႉ။ ၼႆႉ သပျႃးၼႆႉဝႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉဢွၵ်ႇမႂ်ႇၵူၺ်း ပဵၼ်ၶၢႆၼမ်တႄႉ ၸႂ်ႈဝႃႈ ၼိူဝ်ၽဵတ်ႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵႄႈတၢင်ႇၶၢႆၼမ်ႁႅင်းၼႃႇ။ ၼႆႉ သပျႃးၼႆႉၵေႃႈ ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ယူႇလႃႇ ပဵၼ်ႁိူၼ်းၸႂ်ႉဝႃႈၼၼ်ႉ ဢိူဝ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႅမ်ႉၼႃႇ။ မီးမႃးထႅင်ႈဢၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႅမ်ႉၼႃႇၼႃႇ။ ၼႄႇ ၼႆႉပဵၼ်ဢၼ်ပိူၼ်ႈပႃႉၼႃႈ ပေႃးတေၼွၼ်းမႃး ပိူၼ်ႈသုၵ်ႈၼႃႈၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉၼႆ ပိူၼ်ႈပႃႉဢဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၶႅမ်ႉၼႃႇ ၼႆႉၵေႃႈၶႅမ်ႉၼႃႇ။ ၼႆႉလဵဝ်ၵၼ်ၼႃႇ သွင်ဢၼ်ၼႆႉ ၵႃႈလဵဝ် မၼ်းၶႅမ်ႉၼႃႇ ဢၼ်ပဵၼ်ႁိူၼ်းၸီႉၸႂ်ႉၼၼ်ႉ ဝႃႈၼၼ်ႉၸီႉၸႂ်ႉ သွင်ဢၼ်ၼႆႉ ၵိၼ်ႁိုဝ်လႃႇ ၼႃႈပဵၼ်ႁိူၼ်းၵေႃႈ ၶၢဝ်မႃးၼႆႉ ဢိူဝ်ႈ ၼႆႉ ၼႆႉ သွင်ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ႁိူၼ်းပေႃးႁၢင်ႈလီမႃး ယင်းၵေႃႈ တႃႇသိင်ႇၼႆႉ မႃးလိၼ်ႉတႃႈၶႃႈ တဵမ်ႁူဝ် ဢၼ်ၼႆႉ ၵပ်းၽႃႇၶႃႈၼၼ်ႉ ၼႆႉၵေႃႈ သပျႃးၼႆႉ ၶၢဝ်မႃးၼႆႉ ပဵၼ်ႁိူၼ်းမႃးထႅင်ႈဢႃႈ ၶႅမ်ႉပဵၼ်ၼႃႈ ပဵၼ်ႁိူၼ်း ၼႃႈပဵၼ်ႁိူၼ်းၶၢဝ်မႃးဝႃႈ။ ၶၢဝ်မႃးတႄႉ ၼႃႈၵဝ်တႄႉ ပွတ်ႇၵေႃႈပွတ်ႇၶႅမ်ႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ တႃႇသင်ၵေႃႈ မုၼ်ၶဝ်ႈလီပေႉၸႂ် ၶႅမ်ႉပေႉၸႂ်ဝႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈလႄႈ တူၺ်းလူး တူၺ်းလူး ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၶၢဝ်လႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ႁိူၼ်းၶႂ်ႈတူဝ်ၶၢဝ်ၵေႃႈ ဢဝ်သပျႃးၼႆႉ သုၵ်ႈလႃႈ။ သပျႃးၼႆႉ ၶႃႈပႃးမႃးပဵၼ်ၶဵၼ်ၼႆႉ။ ၸွင်ႇတေၶၢဝ်တႄႉ ဢၼ်ၼႆႉ။ ၶၢဝ်တႄႉ ဢိူဝ်ႈ ၶႅမ်ႉတႄႉ ၶႅမ်ႉတႄႉ။ ဢိူဝ်ႈ ၸႂ်ႉၸၢမ်းတႄႉ ယဝ်ႉၵေႃႈၼႃႇ ပေႃးၵိၼ်ၵၼ်ၼႆႉ ပေႃးမီးၵၼ်ၼႆႉ ၸႂ်ႉၸၢမ်းတႄႉ ၶၢႆၵူႈၵေႃႉဝႃႈ မီးၼႆႉၼႃႇ ၸႂ်ႈၼႃႇ။ မၼ်းၶၢႆၼမ်ၼမ်ၼႃႇလႄႈ ဢိူဝ်ႈ ၶၢႆၵူႈၵေႃႉ ဢမ်ႇၶၢႆၼႆႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈၼႆႉဝႃႈၼႃႇ ၸႂ်ႈၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉၸၢမ်းတႄႉၼႃႇ ၸႂ်ႉၸၢမ်းတႄႉၼႆႉ ၶႅမ်ႉၼႃႇ ပိူၼ်ႈၶၢဝ်တႄႉ ယုမ်ႇၶၢဝ်တႄႉၼႆႉ ၼႃႈပီႈၶၢဝ်လူင်မႃးၼႃႇ ၸႂ်ႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၸႂ်ႉၶႅမ်ႉတႄႉ ဢိူဝ်ႈ ၼႃႈၶၢဝ်ပိူၼ်ႈၶၢဝ်မႃးတႄႉၼေႃႈ ၵေႃႈလႆႈႁႂ်ႈပိူၼ်ႈၶၢဝ်ၼႆႉ ၸႂ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ဢိူဝ်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢႅပ်ႇၵႃႈႁိုဝ်ၼႃႇ။ သဵင်ႁႃႈ 5000 ၸိူဝ်းၼႆႉၵူၺ်း ၸႂ်ႈၼႃႇ မၼ်းၵႃႈလူင်ၼႆႉၼႃႇ ၸႂ်ႈဢဝ်လီဢိူဝ်ႈ။ ဢဝ်ႁႃႈဢၼ်ၼႆႉ ဢဝ်လူင်းပိူၼ်ႈၶၢဝ်တႄႉ။ ၸွင်ႇ ႁႃႈဢၼ်ၼေႃႈ ဢဝ်ႁူၵ်းဢၼ်ၼေႃႈ ၶႃႈလႃႈ လိူဝ်ဢၼ်ၼိုင်ႈ ဢဝ်ပိူၼ်ႈၶၢဝ်ၼႆႉ ၸႂ်ႉၼႆႉ။ ၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်တူၺ်းၼႆႉ ယူႇၼႃႈပွတ်ႇ မႃးထႅင်ႈၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈ ၸႂ်ႉတီႈယၢင်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၼႆႉ မၼ်းမီးတၢင်းၼႂ်းမၼ်းၼႆႉ မီးတႄႉ လၢႆၽူၼ်မၼ်းလဵဝ်ၼႃႇ ႁႃႈၽူၼ် ဢိူဝ်ႈ ႁႃႈၽူၼ် မၼ်းမီးၸႂ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၼႆႉပဵၼ်ၵပ်းဢေႇ ၸိူင်ႉဢၼ်ၼႆႉ ၶူးတၢႆ ၶူးၼႃႇ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၵူၼ်းမႃးသႂ်ႇၼႂ်းၼႆႉ ၵႃႈၶၢႆၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈယၢပ်ႇ ၸႂ်ႈဝႃႈ ႁၢင်ႈလီ ၵူၼ်းယၢပ်ႇၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ ဢိူဝ်ႈ ပဵၼ်ဢၼ်သႂ်ႇၼႃႇ။ ၼႆႉ ၼိုင်ႈၶူင်း 2500၊ 3000 ဢေႃႈ 3000 ဢေႃႈ 3000 ဢေႃႈ။ ပေႃးတၢင်းၵႂႃႇၼႆႉ ၶဝ်ဝႆႉပၼ် ၼိုင်ႈသွင်ယဝ်ႉၶႃႈ။ ဢဝ်မႃးၵူၼ်းၼိုင်ႈၵေႃႈ ဢဝ်မႃးၵူၼ်းဢႃႈ ဢဝ် 2000 ၼႃႇ ဢိူဝ်ႈ ဢဝ် 2000 ဢဝ် 2000 ဢဝ် လႄႈ ပေႃးၼႆ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ ၶႃႈမႃးထႅင်ႈၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၼႆႉ မႃးၵဵပ်းၵႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ လႆႈ ဢေႃႈ လႆႈ။ ဢိူဝ်ႈ မႃးၵဵပ်းၵႃႈၼႃႇ ဢေႃႈ ၶႃႈ ၵဵပ်းၵႃႈၼႃႇ ဢေႃႈ။ ဢေႃႈ ၶႃႈ။ ပေႃးၼႆလႄႈ ပေႃးမိူဝ်းၶိုၼ်း လႆႈဢွၵ်ႇၶိူဝ်းၼႆႉ ပေႃးၼႆ ဢေႃႈ ၸႂ်ႈဢွၵ်ႇလႄႈၼႆႉ။ ဢဝ်တႄႉ ဢဝ်တႄႉ ဢေႃႈ။ ဢေႃႈ။ ဢဝ်လႄႈ ၵေႃႈ တၢမ်ႇ ဢေႃႈ။ ၵႄႈ ပေႃႈ။ ဢဝ်ၼႆၵႄႈ ပေႃႈ။ ၶႃႈမိူဝ်းၼႃႈ ၵွၼ်ႇၼႃႈ ဢိူဝ်ႈ။